Shvngbe kaq svng pàmvrà deni talúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshér wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿ í we Saint Peter Chrysologus ò lvpat mvshér svng talúnshìlv́m í lónge. Saint Peter Chrysologus nø Ravenna myuqò svra do tiq gǿ í yà ngì Itali móngdàn Imola myuq taq AD 380 nǿng shøq yà ngà. Àng nø Gvray paqzí svng cv̄nshì bǿì mèpvng shvrúngshú vyā svng kv́mshì yà ngì. AD 424 nǿng taq nø Ravenna myuqò svra do pè shì bǿì mèpvng nø àngò rúngtv̀ng vyā svng døngjá tvleshìlv́m dvpvt Saint Peter Chrysologus svng Imola myuq kèní Cornelius nø àngò shvrúngshú Peter nvng Roma svng di nø shabín koqkv́m pèò vmíng vkvng lúnlv́m dvpvt røt yà ngà. Shabín koqkv́m pè Saint Sixtus vshø̀m nø Ravenna myuqò nv̀mlat svra do pè Saint Apollinarius ò shø̀ngran taqkèní dvkv́m wè rvt we vyā svng kv́mshìlv́m nøt vrá kàciq svng vtiqshì nø we shvrà taq Peter svng vyā kv́mā yà ngà. Peter nø vsvng rì mvdv̀m téwa mòngkà dvshvng we bv̀nlì taq vsvng rìí vlǿmá mò we rvt àng svng Chrysologus wa nø dvgùng shvring we bø̀ng zí yà ngà. Àng lvjø̄m nø kà shø̀n we dang taq mvdaq pè wa nø lvjø̄m lúnshì we gø íe. Àngí mòngkà tu nò we dvgvp mòngkà tāshì vsvng rì vzing kíò we màvllv́m dvpvt àng mòngkà rì svng kà dvgvp gø àng dongcè taqkèní shvngshvng wa tuna lú nò we gø íe. Àng nø Katolik noqngø̀m tong dvrá taq dvzaq dvkv́ngshì we tiq gǿ í we mvtaq kv́mnøt dvrá dang nøt vléshì rà í we Heresy of Monophysitism wa we kv́mnøt dvrá svng gø vgv́m yà ngà we íe. Saint Peter Chrysologus nø AD 450 nǿng taq dvpvt bé yà ngì nø gvzà màlé we rvtøq taq ni àng kaq svng shànshér vsvng tiq gǿ wa nø mvcvt yà ngà we íe. Mòngkà tāshì nò we shvngbe kaq svng ò